25 годӧн одзжык «Колокольчик» нима челядь садлӧн группаэзӧ пырисӧ медодзза пиэз. И ӧнӧдз татӧн эз дугдӧ горавны челядёккезлӧн шынсерӧма шыэз. Талуння лун вылӧ татӧн уджалӧны 16 велӧтісь, быдӧнныс творческӧй да удж радейтісь отир. Педагоги, как обычно, люди творческие, люди трудолюбивые. То есть у них, наверное, дом — это вот детский сад. Все педагоги, практически все, участвуют во всех конкурсах и на муниципальном уровне, и на всероссийском. Велӧтіссез мыччалӧны асьнысӧ не дзир карын да крайын. Эмӧсь и челядькӧт ӧтласа проекттэз. Например, таво ни эстӧн эмӧсь нельки международнӧй конкурссэзлӧн вермиссез. Вообще весь коллектив. Выделить особо, наверное, вот так, наверное, нельзя, потому что это единая ячейка, которая очень работает дружно, совместно, а руководит Хорошева Валентина Ивановна. Вот очень хочется ее, конечно, отметить, потому что, наверное, благодаря ей мы выигрываем и многие конкурсы. Огромное ей, конечно, спасибо. Быд год челядь садісь велӧтіссез участвуйтӧны «Учитель года» вермасьӧмын, и бӧрья кык годӧ вӧлісӧ конкурслӧн вермиссезӧн Светлана Кудымова да Людмила Вилесова. Педагоггез мыччалӧны уджын не дзир ассиныс профессионализм, но и челядёккез дынӧ радейтӧм. Конечно, гленитчӧ, ме уже уджа важын ни, и пыр гажа, пыр можно асьтӧ проявить, ӧддьӧн интересно. Челядь ӧддьӧн бурӧсь, ныкӧт ӧддьӧн интересно уджавны, мыйкӧ вильӧ нылӧ висьтасьны, орсны ӧддьӧн гленитчӧ ныкӧт. Ну и ме не представляю больше, кытӧн ещё уджавны. Этшӧм педагоггез лоӧны челядёккез понда мӧдік маммезӧн, эд мукӧдпыр нія чулӧтӧны пиэзнымкӧт унажык кад, нежели матісь морттэз. И ай-маммез вылына донтӧны велӧтіссезлісь удж. Нам садик очень нравится, в садик мы ходим с удовольствием. Ребенок уважает своих воспитателей, что главного воспитателя Маргариту Ивановну, что подменную Елену Николаевну Поспелову. Нам очень нравится нянечка Ольга Ивановна. Ну, в общем, и Фаина Витальевна выполняет роль заведующей очень хорошо. Нам все нравится, в садик ходим с удовольствием. Рады, что попали в этот детский сад, и мелкого приведем в этот детский сад. Быд кагалӧн аслас характер, аслас моггез. Быдӧнныс дынӧ колӧ ассяма подход, и быдыс понда татӧн вермӧны адззыны сьӧлӧм сьӧрті мог. Я люблю в детском саде заниматься, рисовать. Я люблю в садике заниматься, лепить пластилином, рисовать. Я люблю заниматься математикой. Я люблю детский сад, потому что там в нем весело. Люблю детский сад, потому что в нем можно заниматься физкультурой. Зорамны одзлань, быдлунся шуд да крепыт здоровье кӧсйисӧ праздничнӧй мероприятие коста пиэзлӧ ай-маммез да гӧссез. Эд уджсянь, кӧдӧ керӧны садикын, сэсся вермас лоны йитӧм пиэзлӧн и одзланься олан. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.